Na ruba. Mon, tukuni masi sanani. Ranjit hobi to. Sata rabe. Ni tahle. Rang si phabita, sata kumira kai nimon ki? Kumira no sata. De, tale kumira na. Ang bi satan bholong se. Ang bi bholong an. Bo nang bholong tong chokre. Pipi dan sing bei. Nami ek number bebrakai kai si nami. Kai sata bholong kai chanta rang phakai tarmane nukcha. Sata bholong kai tong chobani rang phakai tarman tongcha. Rang sung tongkai tan tarman tong sinang bei. O, ondo sina, hapoi babana thupu tang alai no ang. Hapoi ning babana kani dukhu thupuna nike. Tibe ring ase. Ni. Nami koi taka paisa rabanta? Ami gosen rabanta. Koi ta rabanta? Ami melan rabanta, melan famous no. Koi paisa rabanta? Hibe ami enang koi paisa rabanta. Hibe ami suksan paisa rabanta. Ai, melan paisa rabanta hibe. Melan famous no. The sana gung sita pangye. Ha, imu the pang rang sana mungten hoi ha, gi tinta paisa ra anga gi raba. Kosa tika san nuthi sana, gi paisa tika kosa tika san. Dongo de ni. Ni.